Hlŭm kơ jih jang, kơ tlam anei kâo čiăng hưn dah ƀiă kơ klei tự do tôn giáo, čiăng arăng pioh kơ riêng kơ phung Tây Nguyên drei. Kâo mâo liên hệ phung ayŏng adei ti tač krah čar Việt Nam dih, ñu čiăng mŭt hmư̆ hlăm dŏ tự do nhân quyền anăn, tự do tôn giáo anăn. Ƀiădah ti Việt Nam anăn ƀu mâo tự do nhân quyền, tự do tôn giáo. Lu lu pô čiăng hmư̆, mŭt hlăm hmư̆ klei dŏ ti anăp anei. Jing huĭ phung cộng sản ngă sat. Anăn kâo lač blŭ mbĭt hŏng phung diñu. Kâo lač kơ phung diñu, kâo lač, anăn dŏ drei hmư̆, drei huĭ. Drei hmư̆ tự do nhân quyền, tự do tôn giáo, si dŏ klei tự do nhân quyền, tự do tôn giáo, nhà nước cộng sản vi phạm quyền tự do đi lại, quyền tự do nhóm họp, quyền tự do ngôn luận anei dih. Drei khăp hmư̆, anăn kơ drei thâo. Tơdah drei ƀu hmư̆ ôh dŏ anăn, pia anăn hội nghị tự do tôn giáo anăn, drei ƀu mŭt hmư̆ ôh, drei amâo thâo kral ôh. Yua anăn ta nhà nước Việt Nam ñu vi phạm hlăm tự do nhân quyền anăn. Anăn kâo čiăng đung asăp kơ jih jang drei hlăm kơ tlam anei. Čiăng hưn dah, čiăng iêu mthưr kơ jih jang ayŏng adei drei mâo klei sa ai. Đăm mâo klei huĭ hyưt ôh, čiăng mâo klei prăp hlăm klei mĭn ai tiê drei, čiăng anăp anei, tơdah mâo klei arăng họp, leh kâo srăng hưn dah kơ ayŏng adei, kơ brei số ID, kơ ayŏng adei khăp hmư̆, mŭt hmư̆ kơ klei dŏ hội nghị tự do tôn giáo anăn. Klei Việt Nam vi phạm dŭm mta. Ti anăp anei drei mŭt kơ drei thâo dŭm mta klei hội nghị anăn arăng đưa ra Việt Nam vi phạm nhân quyền anăn. Lu mta klei Việt Nam ñu vi phạm. Pioh kơ anăp phung anak Đêga drei nói chung. Snăn čiăng brei drei mŭt hmư̆ kơ klei anăn. Êlâo drei čiăng brei ksiêm video anei, drei mŭt, tơdah mâo mâo ôh dŏ số ID, drei mŭt liên hệ hŏng dŏ video anei, drei srei anăn, kâo srei brei kơ số ID anăn kơ ayŏng adei. Êlâo hĭn drei tạo Zoom. Zoom drei arăng mŭt hŏng Zoom drei, arăng mâo mŭt ƀơ hŏng Facebook Messenger ôh. Arăng mâo yua Line ôh. Arăng mâo yua dŏ ứng dụng mkăn ôh, arăng yua ứng dụng dŏ Facebook ôh. Arăng yua arăng ứng dụng dŏ Zoom. Anăn drei tải ứng dụng Zoom anăn. Tơdah drei huĭ ñu thâo anăn drei, jing hlăm anăn anăn. Đặt tên yuăn pia hlăm kŏ kơ Zoom drei anăn mthê. Leh anăn djŏ hruê drei mŭt anăn. Drei čiăng mdah ƀô̆ mta dưn, amâodah čiăng mdah ƀô̆ mta dưn. Jăk hĭn drei mdah ƀô̆ mta čiăng brei arăng thâo kral. Drei giới thiệu, drei dôk tơnŏk dơ̆ng dôk. Amâodah drei mâo mâo klei êmuh wĭt lač kơ arăng si klei êmuh anăn. Si ngă kơ klei tơdah liên quan tôn giáo, tơdah drei êmuh klei liên quan tôn giáo arăng đáp drei drei. Amâodah nhân quyền đi lại. Amâodah anăn tự do, ngôn luận tự do, tất cả dŏ vi phạm trong Việt Nam ñu ký hiệp, ký anăn. Anăn drei thâo. Tơdah drei ƀu mâo mŭt ôh, leh drei mâo mâo êmuh ôh. Mnuih đặt câu hỏi ôh anăn, drei mâo mâo thâo kral ôh, klei ya klei Việt Nam ñu vi phạm nhân quyền anăn. Drei đăm huĭ ôh klei anăn, kyuadah klei anăn anăn jing arăng brei. Hội nghị anăn jing arăng hưn dah tar ƀar. Arăng huĭ. Drei thâo mŭt hlăm Zoom anăn, số ID anăn, arăng huĭ. Kyuadah arăng huĭ anăn jing drei dôk hlăm dliê êa, yuăn pia vùng sâu vùng xa anăn. Drei ăt thâo mơh luật anăn. Anăn drei thâo luật anăn jing ñu huĭ. Msĕ si kâo mâo nhắn tin mbĭt hŏng dŏ tài khoản Facebook ñu Nguyễn Cù Tê. Kâo lač ih đàn áp tôn giáo. Ñu lač ơ msĕ ñu lač. Ti ih ktrŏ bi sĭt bĕ, bi nik bĕ dŏ klei kâo ƀĭng hmei ngă sat kơ klei tôn giáo. Anăn kâo lač kơ ñu dŏ 2003 anăn, bộ luật anăn, đưa ra Việt Nam ñu ký leh. Tại sao Việt Nam vi phạm? Ñu hlŏng mâo nhắn tin wĭt lač ôh, ñu hlŏng krip. Anăn drei ƀuh. Drei ƀuh anăn drei thâo ñu kdŭn, drei ƀuh thâo ñu lăm tơi yuăn lač. Snăn anei drei sang kƀĭn anei, drei nao kƀĭn mkăn. Dŏ thôn anei nao thôn mkăn. Ñu brei nao drei ôh, drei bi kƀĭn ôh. Anei hĭn ñu lợi dụng ƀiă klei ruă Covid anei 19 anei. Ñu brei drei nao jŭm ôh. Giăm ôh ñu huĭ. Ñu cách ly anăn jing kơ kman tưp anăn. Djŏ mơh ƀiădah ñu mă ñu pia lợi dụng ñu pia yuăn pia anăn mượn gió bẻ măng ñu lĕ. Thời lợi dụng nước đục thả câu ñu pia. Lợi dụng kơ Covid anei ñu pia ñu chia rẽ anôk klei kơ dŏ đoàn kết anăn dŏ. Kơ klei đoàn kết tôn giáo anăn. Kơ đoàn kết dŏ nhóm họp anăn ñu brei ôh. Ñu huĭ drei anăn ƀơ̆ hruê ƀơ̆ đĭ kơ prŏng klei đăo. Ñu huĭ klei đăo anăn jing thâo klă sĭt kơ klei ñu ngă sat. Kơ tự do tôn giáo ñu pia, tự do đi lại, tự do nhóm họp, tự do ngôn luận. Kơ lač kơ hưn dah kơ jih jang. Kơ năm 2002 anăn kâo mŭt đăo. Ênuk anăn mơh mâo klei rŭng răng, ñu iêu ba kâo nao ti krah xã huyện anei dih. Leh anăn ñu mdơ̆ng kâo ti krah ƀuôn. Ñu lač kâo sa čô mnuih sat, amâo siam ôh ti anăp ñu. Brei ngă bản cam kết, brei lời hứa, leh ñu ksiêm tlâo pă thŭn. Ñu pia anăn tù treo anăn, ƀuôn. Brei hiu hiă lăn anei lăn dih ôh. Yua dê amâo thâo ôh luật nhân quyền, luật quyền con người yuăn pia. Dê tuôm hmư̆ ôh. Leh dê kĭn tuôm tiếp xúc hŏng pô mkăn mơh. Anăn dê huĭ hyưt snăk tăn. Anei hĭn dê mâo leh đa dôk ƀơ Mi, đa dôk ƀơ hlăm Thái Lan, đa dôk hlăm Việt Nam. Dê kết nối yuăn pia. Anăn kơ dê thâo klei ñu ngă. Anăn kơ dê ƀuh hlăm klei soh ñu. Hlăm yuăn lač đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn xem cộng sản làm gì. Ñu ngă, anăn lač ñu ngă, ñu yuăn lač nói một đằng làm một nẻo. Snăn dê ƀuh klei ñu ngă anăn, ñu lač anăn tốt đạo đẹp đời. Đáng lẽ tốt đạo đẹp đời ñu hướng dẫn, ñu pia, ñu nao kơ sang hướng dẫn klei đăo, mdah hră truyền đạo đơn, mdah anăn kinh thánh hàng ngày anăn ñu hướng dẫn. Mă ñu mâo anei hĭn msĕ si phŭn dô anăn ƀu mâo ôh, ñu pia anăn ban tôn giáo. Anei hĭn kơ ƀơ Phú Yên từ mơ̆ng thŭn 2002 mâo hĕ ba ñu pia anăn ban tôn giáo. Ban tôn giáo anăn jing amâo djŏ kơ phŭn kâo mĭn ban tôn giáo anăn ñu dôk wê nguyên định tính tôn giáo ñu mgang mơ̆ng djŏ djŏ ñu dôk kơ phung lăn ala. Ñu mdơ̆ng ban tôn giáo ñu bi ktang hŏng ƀing tôn giáo lŏ, ƀing đăo. Msĕ si phung Pharisi anăn ñu đăo mơ̆n, ñu thâo luật lệ hlăm klei đăo. Ƀiădah ñu ƀu tin ôh Aê Diê. Ñu ngă tui ôh, ñu čiăng dôk dơ̆ng ti anăp mnuih lu, ñu čiăng ƀơ̆ng anŏ ngon, ñu ô ao siam. Snăn đuč phung tôn giáo anăn. Snăn dê ƀuh anăn dê đăm tin tưởng ôh yuăn pia anăn, kơ phung anăn đăo. Ƀiădah anăn ti êngao ñu đăo, hlăm lam ai tiê ñu, ñu rông hlăm klei mĭn sat. Ti thŭn ñu kbiă hriê, kâo hmư̆ hlăm YouTube kơ rô mâo bằng chứng ƀiădah lu ayŏng adei hmư̆. Ñu đào tạo dua êtuh čô phung mục sư, anak Đê drei čiăng brei ñu kiă kriê anak hlăm Đêga drei. Ñu kiă kriê hlăm Đêga drei anăn msĕ si mâo mnuih ñu kiă kriê hlăm Đêga drei anăn ñu kiă kriê čiăng brei gŭt gai drei. Tui si klei ñu čiăng mơ̆ dôk sui ti klei tum hră čih ôh. Snăn drei čiăng ƀuôn hmư̆ hlăm ti anăp anei jing mâo klei dôk tự do, arăng pia tôn giáo tự do nhân quyền anăn. Mâo arăng pia anăn arăng, kâo mâo số ID, tơdah ayŏng adei čiăng liên hệ. Srăng liên hệ hlăm dôk kênh YouTube anei, YouTube anei jing. Čiăng brei gửi số ID anăn čiăng brei kăp hmư̆ bruă ti anăp anei. Hội nghị tôn giáo anăn. Arăng dành riêng kơ Tây Nguyên. Kơ drei, čiăng hmư̆ tự do nhân quyền, tự do tôn giáo, tự do đi lại, tự do quyền con người, tự do quyền sống yuăn pia. Drei amâo thâo ôh, tơdah drei amâo hmư̆ ôh anăn, drei amâo thâo ôh. Drei amâo thâo ôh anăn, drei lĕ hŏng klei mplư, ñu đe dọa. Msĕ si một số ayŏng adei ti ƀuôn dih anăn quay clip, gửi mơĭt kơ ayŏng adei, klei arăng ngă sat. Mĭn hưn dah leh klei arăng ngă sat kơ gơ̆, ƀiădah mâo pô phung knŭk kna nao truh kơ sang gơ̆. Đe dọa yuăn pia anăn. Truh kơ sang gơ̆. Snăn gơ̆ huĭ hyưt. Jing amâo thâo ôh. Pô ƀơ̆ng klei mmăt. Gơ̆ amâo tuôm đuĕ hiu hiă ôh. Yuăn pia không giao lưu, không va chạm xã hội. Dôk vùng sâu vùng xa, klei hdĭp anak Đêga drei lĕ dleh. Tơdah drei đuĕ anăn ƀuôn va chạm xã hội anăn, anei dôk dih anăn, ñu lač drei anăn kết nối, leh blŭ mbĭt, hiu hiă, mâo hră mơar. Amâo cho phép ñu ôh, ñu pia đi thưa về trình, mŭt čiăng mŭt ñu mơh, nao mŭt ñu wĭt hưn kơ ñu. Anăn kâo lač kơ ñu, drei mâo leh hră drei mơar drei, chứng minh ñu pia nhân dân, giấy tờ tùy thân drei, drei nao, drei ba, drei luč, drei trình báo. Drei amâo luč ôh, drei mâo hră mơar, tơdah drei nao tač êngao kơh, drei mŭt ñu, drei ngă hră mơar. Anăn ñu ngă anăn quyền tự do, anăn quyền đi lại anăn amâo mâo ôh. Anăn čiăng êgao clip anei jing ayŏng adei čiăng thâo ƀu thâo ayŏng adei čiăng ayŏng adei mâo ai tiê kjăp hlăm klei anei čiăng brei hmư̆ ti anăp anei. Snăn kâo ayŏng adei kơ jih jang ayŏng adei anăn rŭ mơh kơ klei bruă anei čiăng yuăn pia chia sẻ klei blŭ anei kơ jih jang ayŏng adei mkăn thâo kơ bruă ti anăp anei. Snăn kơ anăn tluôn anei kâo mdei kâo bi mni lač čăk lu kơ ayŏng adei, kâo ai tiê dôk mbĭt kơ jih jang ayŏng adei. Snăn lač.